Bapa mama, saudara dong, beta senang ini hari bisa jumpa di acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Renungan ini hari kotong ambil dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul Hal Paling Sulit. Bacaan dari Matius pasal 5 ayat 43 sampai 48. Nats yang jadi kotong pusat perenungan di Matius pasal 5 ayat 44. Beta baca kasi kotong dari Alkitab terjemahan bahasa Kupang. Dia pung bunyi begini. "Ma beta kasi tau begini. Lu musti sayang sang orang yang benci sang lu, deng minta ko Tuhan kasi berkat sang orang yang bikin sengsara sang lu." Saudara dong, ada cerita judul Desmond and the Very Mean Word, A Story of Forgiveness. Ini cerita tentang Desmond Tutu pung pengalaman waktu dia masih kici. Desmond Tutu selalu kena hina dari anak-anak laki lain di dia pung kota pada saat dia naik sepeda baru keliling kota. Dong kasar sekali deng dia, dong hina dia, dan itu bikin Desmond marah dan dia mau balas dendam. Tapi dia cerita dulu di Imam Trevor. Terus Imam Trevor bilang deng dia begini, "Desmond, kalau lu balas itu ana dong, terus dong balas lai deng lu, maka di ini bumi hanya akan penuh dengan saling balas dendam." Imam Trevor minta supaya Desmond kasi maaf deng itu ana dong, walau dong son minta maaf di Desmond. Tapi ternyata itu sonde mudah bagi Desmond sampai dia alami konflik batin yang hebat sekali. Akhirnya Desmond bisa ju kasi maaf. Dan itu bikin dia jadi tau karmana rasanya bebas dari marah dan rasa bersalah. Saudara dong, kasi ampun kotong pung musuh adalah salah satu hal yang paling sulit di ini dunia. Tapi Tuhan Yesus bilang, kalau kotong mau jadi anak-anak Bapa di sorga, maka kotong harus mengampuni. Sama seperti Bapa yang mengasihi semua orang, kotong juga Tuhan suruh lakukan hal yang sama. Kasih Bapa sonde bisa dikalahkan dengan apa pun. Allah adalah kasih. Mangkali memang orang lain bikin salah yang banyak di kaka adi saudara dong. Tapi kasi pengampunan supaya kepahitan jang kuasai saudara pung hati. Kasi pengampunan supaya hati jang pahit. Dan ingat, kalau kasih itu, cinta itu bukan sekedar hal emosi atau perasaan sa, tapi cinta kasih yang paling penting, soal kotong selalu ingin yang terbaik bagi semua orang, termasuk orang yang sudah menyakiti kotong. Demikian renungan untuk kotong ini hari. Jang lupa like, subscribe, dan bagi ni renungan ke semua orang. Karena deng begitu, kotong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus memberkati saudara. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.